በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ። ሥሉስ ዘኢይሰደቅ በሥልጣኑ ወመለኮቱ ዘኢይትነፈቅ፣ እንዘ ክቡት በባሕርዩ ወፍጥረቱ ዘኢይትዐወቅ፣ ዘይፌንዎ ለፀዓዕ ወይመውኦ ለመብረቅ፣ ዘየዐቍር ማያተ በከርሠ ደመና ረቂቅ፣ ትንቱናነ ዘይሰውቅ ወኃጥአነ ዘያጸድቅ፣ ዘሎቱ ስብሐት እምኀበ ዕድ ወአንስት ወእምኀበ አእሩግ ወደቂቅ። ድርሳን ዘቅዱስ ገብርኤል ሊቀ መላእክት መልአከ ፍሥሓ ወሐሤት ዘይትነበብ አመ 19 ለጥር። ጸሎቱ ወበረከቱ የሀሉ ምስለ ኵልነ ሕዝበ ክርስቲያን ለዓለመ ዓለም። ድርሳን ዘተናገረ ዮሐንስ ወንጌላዊ ወልደ ነጐድጓድ በእንተ ዕበዩ ለቅዱስ ገብርኤል ሊቀ መላእክት ዘከመ አህድኦሙ ለመላእክት በቃሉ እምተሀውኮ ዐቢይ አመ ድቀቱ ለሳጥናኤል በውስተ መጽሐፍ ዘይሰመይ እለ ተቀትፉ። ወይቤ ዘንተ፦ ይትባረክ እግዚአብሔር ዘፈጠረ ሰማያተ ጽዱላነ ወብሩሃነ ወአንበረ መንበረ ስብሐቲሁ መልዕልተ ኵሉ። ወአፉ ገብረ ሐራ መላእክት ቅዱሳን ይቀድሱ ስሞ ወይሰብሑ ክብራቶ። ወገብሮሙ በዚአሁ አርአያ ወአምሳል ወዓዲ ረሰየ በዚአሁ ማኅሌት ይኅልዩ። ወገብረ ብርሃነ ቅድመ መንበረ ስብሐቲሁ። ወገብረ ለጾረ መንበሩ መላእክተ እለ ይሰመዩ እንስሳ አርባዕቱ። ለቀዳማዊ ይመስል ገጹ ከመ ገጸ ሰብእ ወለካልኡ ገጹ ከመ ገጸ አንበሳ ወእሙንቱ ይጸውሩ መንበረ ዘየማን። ወለሣልሱ ገጹ ከመ ገጸ ላህም ወራብዑ ገጹ ከመ ገጸ ንስር ወእሙንቱ ይጸውሩ መንበረ ዘፀጋም። ወመላእክት ዘይሰመዩ ኪሩቤል ለስሙ አርባዕቱ አክናፍ። ወእለ ይሰመዩ ሱራፌል እለ ስድስቱ ክነፊሆሙ፣ በክልኤ ክነፊሆሙ ይከድኑ ገጾሙ ከመ ኢየዐዩ በብርሃነ ስብሐቲሁ ለእግዚአብሔር ወበክልኤ ክንፍ ይከድኑ እግሮሙ ወበክልኤ ክንፍ ይሰሩ አንጻረ ወይጸርሑ በበይናቲሆሙ እንዘ ይብሉ፦ ቅዱስ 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 እግዚአብሔር ጸባኦት ፍጹም ምሉእ ሰማያተ ወምድረ ቅድሳተ ስብሐቲከ። ወገብረ መላእክተ 10 ሊቃናተ ደርገ በበመዓርጊሆሙ ወበጾታሆሙ። ለቀዳማዊ ሊቅ መጠነ ኑኀ ሰማይ እምድር ይከውን እምቀዳማዊ እስከ ካልኡ። ወሊቃናት እሙንቱ በላዕለ መላእክት መንፈሳውያን ወዓዲ ሊቃናት እለ ብዙኃት አዕይንቲሆሙ ወሱራፌል እለ ስድስቱ ክነፊሆሙ። ቦ እምኔሆሙ ዘይሴብሕ ወይዜምር ወዘየአኵት ወዘይባርክ ወይቄድስ ስመ እግዚአብሔር። ወውእቱ ወሀበ ለኵሎሙ ቃለ መዓርዒረ ከመ ይኅልዩ ወይሰብሕዎ ወረሰዮሙ ብርሃናውያነ። ወሀለዉ 10 ሊቃናት ቅዱሳን ወየዐውዱ መንበሮ ክቡረ ዐውደ ደብተራ ብርሃን ወየዐውዱ ቅሩበ አትሮንሱ ለእሳተ መለኮት ግሩም። ወኮነ ሊቀ መልዕልተ እሉ ሊቃናት አሐዱ መልአክ ስሙ ሳጥናኤል። ወውእቱ ዘያዐርግ ስብሐተ መላእክት ኀበ እግዚአብሔር። ወሶበ አእመረ ውእቱ ርጉም ከመ ውእቱ ፍጡር በመንፈሱ ወብርሃን ቀዳማዊ ተደመ በኅሊናሁ ወይቤ በመንፈሱ፦ ለምንት እሬሲ ክብርየ ለባዕድ ወለምንት እሴብሕ ወአነ ኢይሴባሕ? ወተናገሮሙ ሳጥናኤል ለመላእክት እለ ምስሌሁ፦ ለእመ ብነ ፈጣሪ በከመ ትኄልዩ ንሕነኒ ይእዜ ንግበር ባዕደ ፍጥረተ ዘኢገብረ እግዚአብሔር። ወሶበ ሰምዑ መላእክት ዘንተ ነገረ ተሀውኩ ጥቀ። ወዓዲ አፈድፈደ ክሒደ ሳጥናኤል ወይቤሎሙ ለመላእክት፦ ለእመ ብነ ፈጣሪ ይንጽሐኒ እመንበርየ። ወካዕበ ተሀውኩ መላእክት በዝንቱ ነገር ዘተናገረ። ወኢበቍዖ ቃለ ጽርፈት እስከ አፈድፈደ ዕልወተ ወይቤሎሙ ለመላእክት፦ ኢይደሉ ትሰብሑ ባዕደ ዘእንበሌየ እስመ ይደሉ ሊተ ስብሐት ወክብር ወዕበይ ወአነ ፈጣሬ ኵሉ። ወሶበ ይቤ ዘንተ ተነጽሐ እመንበሩ ወወረደ እምክብሩ ወብዙኃን መላእክት ወድቁ ምስሌሁ እመዓርጊሆሙ። ወጸርሐ አሜሃ ገብርኤል መልአክ በቃል ዐቢይ እንዘ ይብል፦ ንቁም በበሥርዓትነ በፍቅር ወአሚን ወፈሪሀ እግዚአብሔር ወንጽሕና። ወአህድኦሙ መልአከ ሰላም ገብርኤል ለማኅበረ መላእክት በቃሉ። ወሶቤሃ ተከሥተ ወተርእዮሙ እግዚአብሔር ከመ ውእቱ ፈጠሮሙ ወተናገሮሙ እንዘ ይብል፦ እቤ አነ ለይኩን ብርሃን ማእከለ ጽልመት። ወሶቤሃ ይቤሉ ሠለስተ ጊዜ፦ ቅዱስ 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 እግዚአብሔር ጸባኦት ፍጹም ምሉእ ሰማያተ ወምድረ ቅድሳተ ስብሐቲከ። ዘሰምዐ ወተአዘዘ ቆመ በሥርዓቱ ውስተ መዓርጊሁ። ዘኢሰምዐሰ ወኢተአዘዘ ለቃለ ገብርኤል መልአክ ተነጽሐ እመዓርጊሁ ወድቀ ምስለ ዲያብሎስ። ወአሜሃ ወድቁ መላእክት እምኵሉ መካናት ወኮኑ መናፍስተ ርኩሳነ። ነጽሩኬ ኦ ጉባኤ ማኅበራ ለቅድስት ቤተ ክርስቲያን ዘነፍስ ወአሐዱ ዘሥጋ እስመ ለክሙ ሕግ ወለክሙ ሥርዓት ከመ ትርከቡ ጽኑዓነ። ዝንቱ ገብርኤል ሊቀ መላእክት በህላዌሁ ወበተፈጥሮቱ ወአጽንዖሙ ለመላእክት በቃሉ አመ ዕልወቱ ለሳጥናኤል። ወበእንተዝ አዕበዮ እግዚአብሔር ወሤሞ ሢመተ ክብርተ ላዕለ መንፈሳውያን መላእክት። ንሕነኒ ንስአሎ ከመ ይተንብል ለነ እንዘ ንትፋቀር በበይናቲነ ወነሐምም ሕማመ ቢጽነ በቃልነ ወምግባርነ በከመ ይቤ ዮሐንስ ረድእ ፍቁር በመልእክቱ ኢንትፋቀር በቃል ወልሳን አላ በምግባር። እመሰ ተጋአዝነ በበይናቲነ እመሂ ጾምነ እስከ ይጠግዕ ማእስነ ዲበ አዕጽምቲሁ ወሰገድነ እስከ ሀፈውነ ሀፈ ደም ኢየዐርግ ጾምነ ወጸሎትነ እስመ ፍቅር ይእቲ ርእሰ ኵሉ ትሩፋት በከመ ይቤ ጳውሎስ ልሳነ መዓዛ ተፋቅሮሰ ፍጹም ሕግ ውእቱ። ወካዕበ ይቤ እመኒ አእመርኩ ነገረ መላእክት ወተፋቅሮ አልብየ ኮንኩ ከመ ድምፀ ብርት ዘይነቁ ወከመ ከበሮ ዘይዘበጥ። ወንግበር በዓሎ ለዝ ገብርኤል መልአከ ሣህል ከመ ያጽንዓነ ወኢንግበር ፈቃዶ ለሰይጣን ጸላኢነ ወንትአዘዝ ለአምላክነ በከመ ይቤ ያዕቆብ ሐዋርያ በመልእክቱ ኦሆ በልዎ ለእግዚአብሔር ወእንብየ በልዎ ለጋኔን። ዘአጽንዖሙ ጥቀ ለመላእክት ዘጽኑዕ ፍጥረቶሙ በምክሩ እፎ ፈድፋደ ያጸንዓነ ለዘድኩማን ፍጥረትነ። ትንብልናሁ የሃሉ ምስለ ኵልነ ሕዝበ ክርስቲያን ለዓለመ ዓለም። ንግባእኬ ኀበ ነገረ ማርያም ድንግል በክልኤ አመት ወእም ምእናመ መለኮት ግሩም እንተ በምድር አርያም ሥጋሃኒ ወነፍሳኒ እምነ ኃጣውእ ግሩም ጽርሐ ቅድሳቱ ለአብ ወአስከሬኑ ለፍሕም አልባቲ ቢጽ እምፍጥረተ ኵሉ ዓለም ወቤተ መንፈስ ቅዱስ ይእቲ ክልኤ አናቅጺሃ በንጽሐ ድንግልና ኅቱም ዘኢቦአ ውስቴታ ብእሴ ሥጋ ወደም ዘእንበለ አሐዱ ይሄ ለባሴ ንጽሕ ዘዘከርኩ እምቅድመ ዘእንበለ ይትቀላዕ ማኅተመ ድንግልናሃ በፀኒስ ወበድካም እንበለ ይርሳሕ ንጽሐ ሥጋሃ በወሊድ ወሕማም። ወበእንተዝ ተሰምየት ትምክሕተ ኵሉ ፍጥረት ለሰብእ ወለመላእክት እለ በኵለሄ ወኵሉ ዓለም። እመሰ ፈቀድከ ትዜኑ በበአሐዱ ዕበያቲሃ ለማርያም ኢይበቍዕ ብዙኅ ጦማረ ወቀለመ ምዕረ በሐጺር ወአቅ ልበ ሰማዕያን ዘኢይዘነግዕ ወኢየሐስም። ሣህለ ትንብልናሁ ወጸጋ ኂሩቱ ወምሕረተ ፍቁር ወልዳ ወሀብተ ረድኤታ የሃሉ ምስለ ኵልነ ሕዝበ ክርስቲያን ለዓለመ ዓለም። ወላዕለ ውሉዳ ለዛቲ ዓለም ዲበ ዐቢይ ወንኡስ ላዕለ ጽኑዕ ወድኩም እምይእዜ ወእስከ ለዓለም። ድርሳን ዘቅዱስ ገብርኤል ሊቀ መላእክት ለልዑል መልአከ ሣህል ወመተንብል መልአከ ማርያም ድንግል አብሳሬ ትስብእቱ ለቃል ውስተ ክነፊሁ ሕይወተ ዓለም ሕዙል። ትንብልናሁ ይዕቀበነ እምወዲቅ ወሀጕል ለኵልነ ሕዝበ ወንጌል አሜን። ድርሳን ዘቅዱስ ገብርኤል መልአከ ብስራት ወፅንስ ኀበ ርግበ ገነት ነአስ እንተ ይቤ ኢሳይያስ ናሁ ድንግል ትፀንስ ወትወልድ ወልደ ዘኢርኩስ ወይሰመይ ስሙ ኢየሱስ ክርስቶስ። ወናሁ ተአት ብስራቱ ለዝንቱ መልአክ ቅዱስ ገብርኤል ስሙ ለኃይላተ ሰማይ ርኡስ። ኃይለ ጸሎቱ ይዕቀበነ በባሕር ወየብስ ለኵልነ ሕዝበ ክርስቲያን ለዓለመ ዓለም። ድርሳን ዘቅዱስ ገብርኤል ሊቀ መላእክት ዜናዊ ብስራት አሐዱ እምሊቃናት ዘይትፌኖ ለረድኤት ኀበ ነቢያት ወሐዋርያት ኀበ ጻድቃን ወሰማዕት። ወከማሁ ይትፌኖ ይእዜኒ በኵሉ ጊዜ በኵሉ ሰዓት ለዐቂበ ዛቲ ምኔት ለዋሕዮ ዛቲ መሬት ወይዕቀበነ ለኵልነ ሕዝበ ክርስቲያን ለዓለመ ዓለም።